وٕچھنہٕ والٮ۪ن سلام، یہِ چھُ دی وایلڈ پیس تہٕ میون ناو چھُ مُشتاق۔ تُہۍ ٲسِو مےٚ زانٲنی۔ اَزیُک ویٖڈیو چھُ سٮ۪ٹھاہ خاص۔ کیٛازِ چھُ خاص، تہِ لَگیو تۄہہِ پَتہ۔ یہِ سورُے ویٖڈیو آسہِ اَکھ کوٗشِش، یَتھ منٛز زَن بہٕ پنٛنہِ کٲشِر زبانہِ منٛز کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن دۄن اَہَم تہٕ خوٗبصوٗرت چیٖزَن ہُنٛد تۄہہِ تعارُف کرناو۔ شیخ العالم رحمتہ اللہ علیہن چھُ فرمومُت، "وَندِ حمام تہٕ رٮ۪تہٕ کالہِ گاو، سُے مالہِ دُنیاہَس آو۔" ییٚمیُک مطلب گوٚو زِ ییٚمِس اِنسانَس وَندَس وٕشنیرُک تہٕ گرمی ہُنٛد اِنتظام آسہِ، گاو آسٮ۪س یۄس چٮ۪نَس دۄد تہٕ زالنَس گُہہ دِیَس، سُے اِنسان چھُ پوٗرٕ پٲٹھۍ یَتھ دُنیاہَس خٲطرٕ تیار۔ سُے اِنسان چھُ پوٗرٕ پٲٹھۍ یَتھ دُنیاہَس آمُت تہٕ سُے ہیٚکہِ اَمہِ کٮ۪ن بیوٚن بیوٚن مُشکِلَن ہُنٛد مُقابلہٕ کٔرِتھ۔ تۄہہِ آسیو نظرٕے زِ وَندٕ کول لوٚگ مۄکلٕنۍ تہٕ مےٚ سمجھ یِہوٚے موقعہٕ چھُ صحیح یہِ خاص ویٖڈیو بناونُک۔ یہِ وَندٕ پانَس سۭتۍ شیٖن تہٕ تۭر اَننَس سۭتۍ سۭتۍ چھُ اَسہِ دۄن خاص تہٕ خوٗبصوٗرت چیٖزَن ہُنٛد تعارُف تہِ کرناوان، یِم زَن سانہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ تہذیٖبُک اَہَم حِصہٕ چھِ، پھٮ۪رَن تہٕ کانٛگٕر۔ یِم زٕ چیٖز، حالانکہِ مےٚ پَزِ وَنُن عظیٖم ایجاد، چھِ اَسہِ کٲشرٮ۪ن ہٕنٛز پہچان۔ تَلہٕ حض بہٕ وَنمو، تُہۍ سوٗنٛچِو، بغٲر پھٮ۪رنہٕ تہٕ کانٛگرِ سون وَندٕ کیُتھ آسہِ ہے؟ ما چھُ مُمکِنٕے باسان؟ یِتھ پٲٹھۍ وَندَس شیٖن چھُ ضروٗری، ڈَلَس شِکار، سَماوارَس قہوٕ تہٕ نُن چاے گِردٕ، ٹھیٖک تِتھَے پٲٹھۍ چھِ اَسہِ کٲشرٮ۪ن کانٛگٕر تہٕ پھٮ۪رَن۔ مُختٔلِف کپرَس منٛز بناونہٕ یِنہٕ وٲلۍ یِم پھٮ۪رَن چھِ سٲنِس جِسمَس گرمی تہٕ روٗحَس سکوٗن واتناوان۔ اَز کل چھِ أسۍ وٕچھان زِ یِم پھٮ۪رَن تہِ لٔگۍ ماڈٲرٕن گژھنہِ، مگر میون مانُن چھُ زِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ چیٖزَس خٲطرٕ چھِنہٕ ماڈٲرنِٹی ضروٗری کِہیٖنۍ۔ کینٛہہ چیٖز چھِ پننہِ پرٛانہِ شکلہِ منٛزٕے اصل باسان۔ سادٕ کالر، چین تہٕ کپرٕ، یہِ گوٚو پھٮ۪رن۔ أکِس توٲریٖخَس مُطٲبِق چھُ وننہٕ یِوان زِ سن 1586 منٛز ییٚلہِ مُغل رازٕ اکبرن کٔشیٖر فتح کٔر، تٔمۍ اوٚن یہِ پھٮ۪رن تہِ پانس سۭتۍ۔ تہٕ کینٛہہ چھِ یہِ تہِ ونان زِ یہِ پھٮ۪رنُک لفظ چھُ فارسی لفظ پیراہن منٛزٕ درٛامُت۔ پیراہن گوٚو سُہ پلو یُس زن اِنسان سُنٛد دامان کور کرِ تہٕ ییٚمیُک زیچھر گۄڈن تام آسہِ۔ چلو، یِم گٔے توٲریٖخی کتھ، مگر یتھ أکِس خاص پلوس پٮ۪ٹھ ہٮ۪کہٕ بہٕ واریاہ زیادٕ ؤنِتھ۔ اَتھن چھِ تۭر لگان تہٕ اندر تھاونُک اِنتظام تہِ چھُ۔ کٲنٛسہِ اگر لۄکٕٹۍ بچہِ آسن، تِم تہِ ہٮ۪کن فِٹ گٔژھِتھ یتھٕے پھٮ۪رنس منٛز۔ یہِ سون پلو چھُ یُتھ زِ امیُک مُتبادل ہٮ۪کو نہٕ أسۍ سوٗنٛچتھٕے۔ من مےٚ زولُم لولہٕ نارن، تن مےٚ زٲجم کانٛگٕرٕے، وارٕ وارے پرٛایہِ کھٲجم، مایہِ لٲجم کانٛگٕرِ۔ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ مشہوٗر تہٕ مقبوٗل توٲریٖخ دان تہٕ شٲعر جناب پیٖر غلام حسن شاہ کھوہٲمی چھُ کانٛگرِ تہٕ کٲشرِ سُنٛد رِشتہٕ بڑٕ خوٗبصوٗرت لفظن منٛز بوومُت۔ تِمو چھُ لیوٗکھمُت زِ یہِ لٲل ٲس مجنوٗنس، تی چھِ اکھ کانٛگٕر کٲشرِس۔ یِہوٚے کہاوت چھِ اَسہِ سر والٹر لارنسٕنۍ کِتابہِ د ویلی آف کشمیٖرس منٛز تہِ لبنہٕ یِوان۔ سر لارنس ییٚلہِ کٔشیٖرِ آیہِ، تِمن چھِ پیٖر حسن شاہ کھوہٲمین کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس توٲریٖخس پٮ۪ٹھ واریاہ اِمداد کٔرمٕژ تہٕ کٲشُر تہِ ہیٚچھنوومُت۔ سر لارنس چھِ پننہِ کِتابہِ منٛز لیکھان زِ یہِ کینٛژھا مےٚ کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھ ہیوٚچھمُت چھُ، سُہ سورُے چھُ حسن کھوہٲمِس نِش ہیوٚچھمُت۔ بیٛاکھ حض گٔے اَسہِ یہِ کانٛگٕر۔ لگ بگ پرٛٮ۪تھ جایہِ بناونہٕ یِنہٕ واجیٚنۍ یہِ کانٛگٕر، یِمو منٛز مشہوٗر چھِ ژرارِ شریٖف، بنڈپورِچ تہٕ اننت ناگٕچ کانٛگٕر۔ نارٕ تٮ۪نٛگل بٔرِتھ، پٮ۪ٹھ سوٗرٕ سۭتۍ ژھپاونہٕ پتہٕ چھِ یہِ کانٛگٕر 24 گھنٹن خٲطرٕ تیار آسان۔ کانٛگٕر تیار کرن وٲلۍ تہِ چھِ واریاہ خاص آسان، تِکیازِ یہِ ہُنر چھُ واریاہ زیادٕ مُشکِل۔ اکھ کانٛگٕر صحیح پٲٹھۍ تیار کرنہٕ باپتھ گژھِ تجرُبہٕ آسُن۔ کُنہِ وِزِ چھِ مےٚ وٕچھمٕتۍ زِ لوٗکھ چھِ یَتھٕے کانٛگرِ منٛز ٹھوٗل تہِ بُزان، تہٕ کینٛہہ کینٛہہ لوٗکھ چھِ مےٚ وٕچھمٕتۍ، تِم چھِ یَتھ منٛز ہۄگاڈ تہِ بُزان۔ ہۄگاڈن ہُنٛد چھُم نہٕ پَتہ، البتہ کانٛگرِ ٹھوٗل چھِ مےٚ ضروٗر کھٮ۪مٕتۍ، تِمَن چھُ واریاہ زیادٕ مَزٕ آسان۔ خانٛدرَس منٛز مہرازَس استقبال، خوشی ہٕنٛدٮ۪ن موقعن پٮ۪ٹھ اِسبن زالنَس تہٕ بیٚیہِ گرمی کرنَس خٲطرٕ چھُنہٕ اَمہِ کھۄتہٕ مُفیٖد تہٕ سہل طریٖقہٕ کٕہٕنۍ تہِ موجوٗد۔ بغٲر پاورٕ تہٕ چارجہِ چلن واجیٚنۍ یہِ کانٛگٕر چھِ کانیو تہٕ کتریو بانہٕ نُما چیٖز، یتھ زن أسۍ کۄنٛڈل ونان چھِ، تمہِ سۭتۍ بناونہٕ یِوان۔ سۭتۍ چھس أکِس زیوِلِس چینس سۭتۍ ژالن تہِ آسان، ییٚمہِ سۭتۍ اتھ أسۍ پھیُر کران چھِ۔ بعض اوقات چھِ یِہے کانٛگٕر واریاہ زیادٕ نۄقصانن ہُنٛد سبب تہِ بنان۔ 20000، 30000 تہٕ لچھِ وٕدٮ۪ن ہٕنٛز قٲلیٖن کِتھ کٔنۍ چھِ ییٚمہِ سۭتۍ دٔزِتھ ختم گژھان، اِنسانس چھُنہٕ پتہٕے لگان۔ کانٛگٕر تہٕ پھٮ۪رن، یِم زٕ چیٖز چھِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ کٲشرِ سٕنٛز پہچان۔ حالانکہِ ماڈٲرٕن ہیٖٹر، لانٛگ کوٹ تہٕ بیٚیہِ واریاہ زیادٕ چیٖز چھِ آمٕتۍ، مگر یِمن دۄن چیٖزن ہُنٛد چھُنہٕ کانٛہہ مُقابلہٕ۔ ونٛدٕ لوٚگ مۄکلٕنۍ تہٕ وۄنۍ تھاوو أسۍ یِم زٕ چیٖز سنٛبھٲلِتھ۔ اکھ گُزٲرِشا چھَم زِ پنٕنۍ یِم لۄکٕٹۍ بچہِ چھِ تہٕ اپ کمنٛگ جنریشنز چھِ، تِمن ٲسۍزیو یِمن چیٖزن ہٕنٛز ماے کرناوان۔ نتہٕ آسہِ سُہ وق نزدیٖک، یِم چیٖز یِن صرف میوٗزیمن منٛز لبنہٕ۔ وٕچھنہٕ خٲطرٕ شُکریہ۔